Kaka, bagini kaka, beta kan ada sementara ikut MMA kaka to. Kalo boleh beta ajak kaka katong dua tes dolo kaka. Tes satu kali sa kaka, di tenga-tenga ka. Seng bisa. Seng bisa, kaka? Iya. Beta ini mantan preman pasar to kaka to. Bisa ajak kaka katong dua tes kaka, bisa ka seng? Sekalian katong baku pukul atau, ajak kaka untuk baku pukul bagitu sa. Oke geng, I'm Kian and welcome back to my channel Kian Pang. Oke geng ya, jadi di kali ini sesuai dengan judul, thumbnail, dan cuplikan video awal, geng ya. Oke, jadi kali ini saya akan buat prank yang kesekian partnya, geng ya. Oke, jadi kali ini saya akan buat prank di mana saya akan ajak orang Ambon baku pukul, geng. Oke, sudah lama saya tidak membuat prank ekstrem, ini bukan prank ekstrem, geng ya. Asal nama prank saja ini, geng. Oke, jadi di mana saya akan mengajak orang Ambon baku pukul dan saya mau mengetes gimana sih, apa, nyali atau sifat asli orang timur kalau diajak bertengkar, geng. Oke, jadi tanpa lama-lama lagi, geng ya, sebelum masuk ke videonya jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe, geng. Jadi jangan lupa untuk subscribe juga Kakak Oi, kameramen saya, geng ya, subscribe, geng. Oke, jadi tanpa lama-lama lagi, geng ya, yang baru berkunjung ke channel ini, like, komen, dan subscribe, geng. Oke, jadi tanpa lama-lama lagi langsung kita masuk ke tempat eksekusi. Gas, bro. Kaka, kaka. Beta permisi, kaka. Bisa kenalan kaka ka? Sapa, kaka? Sam. Sam, kaka. Kalo kaka? Namira. Namira e? Beta Kian, kaka. Kaka dong sibuk kaka ka? Ya. Ada sibuk? Iya. Ada sibuk, kaka? Kaka dong dua pacaran kaka ka? Seng. I believe I can fly. Kaka dong dua pacaran kaka ka? Seng. Lu jomblo? Oh, ade kaka sa ka? Iya. Atau temanan sa? Seng, ade kaka. Oh. Bagini kaka to. Kaka Sam kaka ka? Iya. Oh, iya. Kaka, bagini kaka. Beta kan ada sementara ikut MMA kaka to. Kaka tau MMA ka seng, kaka? Seng tau. Ini kaka, yang bela diri dunia ini. Oh, iya. Iya kaka. Terus kan beta ada sementara baca banyak to kaka to. Lalu cari apa, tempat latihan bagitu kaka. Kaka tau tempat latihan di sini mana, kaka? Untuk bela diri, kaka. Oh, di situ. Ada di sana, di muka tuh. Di mana, kaka? Di muka. Kaka lewat sini sa. Di apa? Oh, tambah seng, kaka lewat sini sa, nanti. Lewat sini? Maka gedung akang di sana. Ada ana-ana. Oh, iya, tribun kaka ka? Iya, ada tribun. Tadi kan beta daftar itu kaka to, memang tadi kaka dong, dan kaka su bilang tampa. Terus tadi beta su daftar diri kaka. Terus katanya tadi su seng terima pendaftaran ni kaka, karna su apa, su tutup bagitu. Kaka dong seng tau tampa-tampa laeng lai kaka ka? Seng tau, kaka? Bagini kaka to. Kaka dong betul seng tau kaka ka? Barang beta pikir to, kaka dong tau e. Tau betul. Di situ, kaka? Anu. Kaka dong bisa bantu beta ka seng, kaka? Kaka Sam. Seng, kalo macam cari seng dapa kaka to. Beta bisa ini ka seng? Apa? Minta tolong bagitu, minta tolong kaka. Ini kaka, beta kan cari tampa latihan to kaka to, seng ada itu. Kalo boleh beta ajak kaka katong dua tes dolo kaka. Kalo boleh beta ajak kaka katong dua tes dolo kaka. Seng bisa. Hah? Seng bisa, balong. Masa seng bisa? Seng ada dasar, Bang. Seng bisa. Seng, barang beta su mau ikut ni kaka to. Di Batu Gajah ada, kaka. Batu Gajah kaka ka? Iya. Ah, talalu jauh lai kaka ini. Iya. Maksudnya beta bilang kaka ini, kaka mau ka seng, kaka, katong dua tes dolo? Seng bisa. Kaka mau ka seng, kaka, katong dua tes dolo? Seng bisa. Masa seng, seng jalan mana? Seng ada dasar, Bang. Tes satu kali sa kaka. Di tenga-tenga ka. Seng bisa. Seng bisa, kaka? Iya. Mana masa seng bisa, mana? Cari yang bisa. Hah? Dong ada dasar, teh. Dong bisa jalan, tapi dong masih dudu di sana. Nanti dong seng terima beta barang, kaka. Seng, maksudnya tes di Nusa tu. Seng, maksudnya mari beta tes deng kaka dong to. Seng bisa. Seng bisa, kaka? Au, masa seng bisa, ma. Seng, maksudnya to kaka to. Coba tes beta pung nyali bagitu to kaka. Apalagi beta. Hah? Seng bisa, kaka? Kaka dong seng tau tampa lai kaka ka? Tampa sa di Batu Gajah, selain di Batu Gajah, sa mana lai, kaka? Cari Google Maps boleh. Maksudnya kan kalo macam tampa tapi seng jadi. Beta su keliling berapa tampa to kaka to. Di situ, trus di Batu Meja sini, kaka, di Galala, trus di Salobar. Oh, anak kuliah sa kaka. Beta ini mantan preman pasar to kaka to. Beta ini mantan preman pasar to kaka to. Makanya kan beta seng tau. Beta mo ikut MMA kaka, makanya dia seng tau kata. Maksudnya kan beta bisa ajak kaka katong dua tes, kaka, bisa ka seng? Sekalian katong baku pukul atau, kaka? Hah? Seng bisa. Masa seng bisa, ma. Iya, Pak. Cuma kan tes-tes beta nyali bagitu, kaka. Seng bisa, Kak. Seng bisa, kaka? Iya. Tapi kaka dong betul seng jadi kaka ka? Iya. Maksudnya kan coba baku pukul to kaka to. Baku pukul supaya tau beta nyali bagimana bagitu. Seng bisa. Seng bisa, kaka? Iya. Bisa, kaka. Dangke, kaka. Iya, mantap. Kaka. Kaka, beta bale dolo, kaka. Beta belum siap ini. Kaka dong seng tau, kaka? Seng tau tampat ini? Di Lateri, Batu Gajah. Di Batu Gajah terus mana? Ya. Itu ka? Ya, yang ini lah. Lia di Google Maps. Misalkan kalo macam seng ada kan, beta bisa ajak kaka ka seng, kaka? Beta kayak seng bisa. Seng bisa, kaka? Iya. Ajak kaka untuk baku pukul bagitu sa. Seng bisa, kaka? Iya. Barang kenapa kaka seng mau, kaka? Seng mau sa. Seng mau sa, kaka? Iya. Kaka seng mau baku pukul, kaka? Iya. Barang katong ana-ana bae-bae. Ana bae, siap, siap. Bae, kaka. Kaka dong tau video prank ka seng, kaka? Ah, ya. Dia sementara buat video prank, kaka. Prank. Ya. Ini kaka, bet kamera sana. Kaka laki-laki datang. Ini kaka, beta pung konsep tu kaka to. Beta buat prank itu ajak orang Ambon baku pukul bagitu kaka. Ini kaka, beta YouTube, kaka. Satu sa, kaka. Kaka, beta bisa izin share di beta YouTube, kaka? Boleh, kaka? Ini cuma prank Ambon sa, kaka. Ya. Nanti kaka dong cek kaka di Kian Pang, kaka, ini. Oh. Oke, dangke, kaka. Dangke, kaka. Oke, geng. Oke, jadi bagaimana dengan video tadi, geng, ya? Oke, jadi setelah menonton video ini, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe, geng. Oke, jadi harapan saya semoga bisa menghibur teman-teman semua, dan yang terpenting bagi teman-teman semua, geng, ya, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe, geng. Yang baru berkunjung ke channel ini dan baru menonton video ini di channel ini, jangan lupa untuk tinggalkan jejak Anda di, melewati like, komen, dan subscribe, geng. Oke, jadi bantu channel ini untuk terus berkembang, geng, ya. Karena tanpa kalian, siapa lagi, geng, ya? Dan kalau bukan kalian untuk mensubscribe channel ini sekarang, kapan lagi, geng? Oke, jadi jangan lupa untuk subscribe juga kameramen saya. Pertama, Kaka Oi Matuer dan juga Ratu Prank Ambon. Oke, dan kedua nama channelnya di bawah sini, geng, ya. Oke, jadi jangan lupa untuk follow Instagram saya, geng, ya. Jangan lupa untuk follow Instagram saya di atas bawah. Pokoknya nanti follow Instagram saya atau link Instagram saya di deskripsi di bawah, geng, ya. Oke, jadi silakan komentar, memberikan ide-ide prank menarik, geng, ya. Silakan memberikan saran, kritikan, dan juga prank yang menarik untuk saya, geng, ya. Oke, sampai jumpa untuk ke video-video berikutnya. Oke, sekian dari saya, salam dari beta, putra Maluku, bye bye. Hey there. Anjay. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Oh ya.